Ncuei trateron cosses mo de co che ie fata la Wikipedia ladina y n generel sun la Wikipedia y pona na pert dl curs da ncuei sarà co che vën metudes su i pultrec, also pultrec, figures, ilustrazions sun Wikipedia. Also, chël che l auter iede on povester nia dit assé ie che duta la plates de Wikipedia à na categoria, vën tlassifichedes cun categories y cun chël sistem iel nce plu saurì abiné vel plata o vel plata ie cunlieda cun autri sistems. Chël che on dit l auter iede, che na plata Wikipedia daussa nia vester orfana, che uel dì che l ne n'ie nia bon sce la ie mé iló da sëula, che la vën mé su sce n scrij avisa l inuem dla plata, no? Perché la plata, sciche Col de Ronc, à da unì po cunlià cun Urtijëi, cun Ciastel, ajache l ie chemun de Ciastel, y nsci via, no? Perché mpurtant l cunliamënt dla plata cun d'autres, no? Na cossa che povester on nce nia spiegà assé ie i templates, y sën jons zeruch sun la plates. Also template, chël ie na Abkürzung, che uel dì cun una parola, cun doi, trëi paroles, possen jì sun dut n sistem de matriza, sciche per ejëmpl n template, y jon ma sun chël de Gherdëina, also sce meton ite Gherdëina tlo, jon ma a crì Gherdëina, pona udons che cassù iel articul por ladin Gherdëina, no? Y Scusa, Wolfgang, ie ne vëije pa nia chësta plata tlo. Udëis pa vo autri? Udëis pa nia la plata Gherdëina? No, ie no. Nia? Vincent? No, ie vëije ënghe nia. Ah so, scusëde, sci. Co me é sbalià, sën, danke, Marta, che m'es dit. Also nscila, muesse jì sun gesamter Bildschirm, sci. Nscila, gesamter Bildschirm teilen. Sën vala? Mo nia? Sën bën, sci, sci, sën bën. Eco, udëis tlo, po tlo iel articul por ladin Gherdëina. Chësc ie generà da n template. Jon ma a cialé, muda Wikitext, po udons l test funtana, no? Y udëis tlo che l ie Gherdëina scrit sota Klammern, gewundene Klammern, chël ie n template, no? Y sën chël pudons nce mudé, ajache l ie po scrit articul por ladin Gherdëina, ma por ne n'ie nia gherdëina, ajache gherdëina dijons per. Sëis d'acord, no? Po jons a mudé chësc template, po fajons template, doi ponc, Gherdëina. Also, sce scrije cun doi ponc é for n problem cun chësc computer. Eco, sën udëis tlo l template Gherdëina, no? Chësc ie l template Gherdëina, no? Chël che udon, no? Sën ulon mudé chësc por, po fajons nscila, muda Wikitext, no? Muda l template. Y chësc ie l template, chësc ie bën mpue cumplicà come template, ma po jons a crì test, jons a cialé ladin Gherdëina, articul por, po mpede por scrijons per, nscila, y pona fajons mostra ududa danora, chël ie for cunsià, canche mudëis velch, de cialé de fé mostra ududa danora, ajache n pitl sbal fejen for. Udëis che sën iel articul per ladin Gherdëina. Chël va bën nscila, pona publichea les mudazions. Eco, y sën on chël template nscila. Pona jons sun Gherdëina, jon ma links porta tlo. Gherdëina, po tlo n iel n grum. Also chëi duc i links, duc i articuli scric per gherdëina. Pona jons sun Gherdëina, che n ie plu, de bota, y pona udons che chësc ie mudà, no? Chësc ie coche n fej n template. L ie pa chësc saurì da fé, also chësc ie bën mpurtant ënghe de pudëi capì cie che l ie n template. N auter template ie l default sort, chël ie n pue cumplicà, ma chël ve lasci śën udëi. Jon ma sun na persona, Vinzenz Peristi, no? Also chël ie bel tlo. È omonimo. Peristi. Also, scusa, scusa. Dime, ma dime. Also chël ie demé forch spor. Ah, also tu mënes, no, ma scota, no, no. Sun mi, ah sci, vëira. Ah sci, also che son jit zeruch, śën iel per, also l à nia fat l update dla plata, no? L ie resteda la vedla plata, śën iel, ah, va bën, la plata, no? De gra, Marta. Po jons inò a crì chësta persona, Peter Vinzenz oder Walpoth, Johann Walpoth. Y śën cialon tlo, l ie chësta categories, udëise, uem, Gherdëina, scultëures, chël ie for mpurtant, fajëis n articul, de mëter na categoria, a na maniera che l ie te plu categories, ma nia te dutes, also che dijon Gherdëina ie tla categoria Ladinia, pona ne daussëis nia mëter tla categoria Gherdëina y tla categoria Ladinia, chësc vel per duta la categories, no? Bon, pona cialons ma, muda wikitext, śën cialons sce l ie tlo chësc template. Tlo no, tlo n iel nia, ma tlo messons l mëter. Ajache l ie nscila, tlo udëis chëla cater categories. So, l uem, categoria Gherdëina, la categoria dla listes de articuli, no? Y sce nëus ulon che l Walpoth sibe sota l W, po messons l dì tlo sun la categoria, ajache scenó la categoria sà nia ulà l mëter, no? Perchël pudons fé a doi manieres. O che scrijon uem y fajon na pitla stangia. Fajon uem, na stangia, Walpoth, po val sota Walpoth. O na roba plu drëta ie mëter ite n template, l template mëten for fra doi Doppelklammern, no? La circonflesses, no? Nscila, chësta ie una, doves, cater Klammern, po a mez scrijon default sort, chësc ie l template. Sort. Chël uel dì che l fej, ah no, chël ie l default sort Doppelpunkt, scusa. Walpoth. Pona sun duta la categories mëtel l Walpoth for sota l W. Also control copy. No, nscila va, fajon, anzi, y mëton na virgola y mëton śën mo, chël ie pa l Johann Baptist. Johann Baptist. Eco, śën l lascions ite. Publichea la mudazions. Śën jons a cialé tla categoria, sci po udëis, dijon uem, no? Po duc i ëi ite tla Ladinia, tla Wikipedia ladina, udëis che l ie ruvà sota l W, Johann Baptist Walpoth. Jon a cialé tl'autra, scultëures de Gherdëina. Chësc, l default sort à l inuem. L ie te d'autra Wikipedies, tla tudëscia, tla nglëisa, iel ite n pulsante che dij che la va automatisch, ma tla ladina iel mo nia. Y tlo iel nia ruvà ite, plates cun categories, l Walpoth, ah, tlo iel ruvà ite cun l J, no, chësc va nia, tlo iel zeche che ne stimenea nia. Po jons inò tlo a cialé. Ciuldì iel pa chësc sota l J? Udëi codesc. Default, ah, tlo ei nia scrit ite l Walpoth. Ah, vëijes, also canche é scrit tlo, ah, me son sbalià. Pra la categoria uem al funzionà. Also chësc pra l'autres ne iel nia, pona per l avëi pra dutes messons l mëter tlo. Bën. Donca l tò demez. Ie pa chësc tler, chësc default sort? Per ejëmpl, sce ne ve recurdëis nia la parola default sort, ie che pudëis pra uniuna l mëter ite coche l'an dant, no? Śën rati che l sibe mo. Jon ma a cialé, dona ladina, W, l Walpoth, udëis che śën al funzionà. Muessa for dut pruvé ora, Gherdëina, Walpoth, sci, la va. Chiaro? Bon, jon inant. Zachei m'à nce damandà per l'infobox. L'infobox ie nce n template. Nëus jon sun Urtijëi. Sun Gherdëina ons nia, no, sun Gherdëina ne n'ie nia n infobox, ma sun Urtijëi. Jon sun Urtijëi. Eco, po udëis tlo la switch template ladin Gherdëina. Y sot, da na pert, ie n tel castl cun dut scrit nscila, no? Chël ie n infobox. N infobox, chël ne n'ie nia obligatorio, also n ne muessa nia l mëter, ma sce n l mët iel mefun miec, dijon, per la Wikipedia ladina ons per ntant mé l'infobox per i chemuns, ne n'ie, dijon, infobox per la frazions, also che ie é fat ntant n articul nce sun la frazion Sureghes, y chësta messëssa vester tlo nzaul, chël articul. Y iló sun la frazions ne n'ons degun infobox. L'infobox muessa unì fat da aministradëures, ajache l ie n pue' cumplicà da fé, ma dijon, zeche che vën tl infobox ie la coordinedes, dijon, ulache ie Urtijëi y nsci via. L'infobox, dijon, l'infobox sun la Wikipedia taliana, pona vën ora la coordinedes. Y percie vën ora la coordinedes diret lassù, udëis'a tlo, coordinate, po pon diret jì ite tla coordinedes y po cliché su. Chël ie per l'infobox, la Wikipedia ladina mo nia, chël funzioneia mo nia, chël ie zeche che messerà unì cumedà ora, ma chël ie sciche dit na cossa ria da fé, chël muessa fé n aministradëur o n tecnich. Eco, chëla ie sën la infobox, tlo on duta la mapes nscila. Mo zeche: sce vo fajëis na foto sun Mont Sëuc, dijon, y ulëis mëter la coordinates, po iel nce n bel truco che son permò ruvà sëura dan valgun dis, bënche feje chësc lëur bele da ani, sce jëis sun Google Maps, satellite, po vedi sun Mont Sëuc, tlo ma ite. Chësc computer va n con massa plan. Tlo jon ma ite sun Mont Sëuc. Eco, tlo, ah, po tlo ruvons cis. Dut l mont, bel. Tlo iel l Sela, tlo iel l Saslonch, tlo iel Mont Sëuc. Dijon che sëis la sëura la pon de Mont Sëuc, no? Ulà ie pa sën chësta pon? Eco. Tlo sota la pon, ulache n va a fé duta la fotos, pona tlo fajëis cun l mouse de man drëta, clic de man drëta, po vëniel ora la coordinates, udëis'a? Dijon sce sëis lajù da Sgaguler, po fajëis tlo, po vën ora la coordinates. Po fajëis clic sun la coordinates, po dij tlo salvato negli appunti, tlo iel scrit salvato negli appunti, y pona pudëis, sce fajëis n articul, dijon, sun Mont Sëuc oder sun Sgaguler, mëter ite chësta coordinates, ajache chëstes ie ti appunti laite. Plu avisa ve spieghi pa chël per la fotos, canche rujenon de fotos, ma l ie ganz da rì saurì da fé cun chësta coordinates. Va bën, po jons inò dla via. Also l'infobox, sciche dit, ne n'ie nia obligatorio, sce l ie n infobox, po iel però for drët che tl articul laite sibe nce scrit chël che ie tl infobox. Di solito mëten mei la cosses doi iedesc, scusate, mëten mei la cosses doi iedesc. Jon inò sun Gherdëina, dijon. Ah no, chël, iló ne n'iel degun infobox, po messons jì, jon ite Sëlva. Sëlva. Eco, udëis'a, tlo iel l'infobox. Chël che ie scrit tl infobox messëssa nce vester scrit tlo, tlo, l ie bën scrit, tla Talia, 1500 metri sul livel dl mer, messëssa nce vester scrit che la molti, y sun i tablets y sun i fonins ie suvënz l'infobox nia, che n ne vëij nia. Pona chël ie na regula de mëter la roba dl infobox nce tl test dl articul. Scusa, Wolfgang, possi mé damandé? Chësta infobox, mienes'a tu la lista di cuntenuc o cie? No, la infobox nia, chësta ie la lista di cuntenuc. La infobox ie tlo a man drëta, chëla vën for metuda a man drëta. Vëijes'a tlo? Ah, tlo ju. Chësta scatula, chësta tlo, chësta ie la infobox. No? Tu es n cursor tan tan pitl che n ne vëij nia canche te ves sëuravia. Ma ah, chësta tlo a man drëta, scusa. No, a man drëta, sci. No, bon che te es damandà, no? Chël sci, dijon, informazions prinzipeles, praktisch. Sci, sci. Chësc ie l infobox. Informazions prinzipeles, no? Y dijon, pra l'autra Wikipedies che ie plu svilupedes iel belau sun duc i articuli, sun truepiscimi articuli na infobox, no? Ajache chël ie na Zusammenfassung, sche dì, no? Bon, pona chël ons fat, sën jons inant, y jon sun la plata prinzipela, no, plata prinzipela, ajache iló ie n valgun cunliamënc che ie drët nteressanc. Ie ove spiegà l auter iede cie che ie Wikimedia, che l ie l'organisazion generela, na organisazion zënza profit, no? Wikimedia.org, y che la à duta na seria de autra organisazions, o dijon portai, che ie tla Wikimedia, vede cun la man sun la cossa tlo, chësta ie la Wikimedia, no? Wikipedia fej pert dla Wikimedia. Pona iel l Wikimedia Commons, po l Wikisource, po l Wiktionary, l ie n grum de chisc, no? Y vel' uni ie n pue dassënn tecnics, ma autri ie drët mpurtanc per ncuei, per la lezion de ncuei, dantaldut Wikimedia Commons, che ie chësta tlo. Wikipedies dal n grum, da 200, 250, povester nce 300. Commons, che l dij nce l inuem, iel mé un, y chël ie l serbatoio de duta la fotos y de duc i media, nce films, audio y de dut, che l ie sun Commons, y de chël rujenons pona plu inant. N'autra, n dij na Schwester de chësta Wikipedia, ie la Wikisource, y sën jons a ti cialé a chësta Wikisource, ajache la Wikisource, iló a mi sà laurerons dassënn, ajache chël ie n deposit, sche dì, de documënc, no? La source ie praktisch la funtana, ulache l material vën ca. Wikipedia tol material dlonch, ma chësc ie propi pert dla Wikimedia, y sën jons a ti cialé, tlo pudons jì ite tla Wikisource, chësta tlo. Dopo jons nce tl Wiktionary y ti autri, Wikisource, tlo. Eco, y sën, chësta ie la plata ladina de Wikisource, però Wikisource ne ie mo nia na plata autonoma ladina, anzi, l nen ie doves de Wikisource, l nen ie chëla generela che ie chësta che udon tlo. Y chël udons tlo lassù, jons lassù, ulache ie la URL, no? wikisource.org/wiki/main, udëis'a lassù, no? Tlo ne n'ie nia dancà, sce nëus ulon jì tl'autra Wikisource taliana, co jons nscila, ajache l material, dijon, ladin ie te doi Wikisources al mumënt. Po tl futur uniral ora na Wikisource ladina, po saral dut adum. Ma sën sons sun la Wikisource taliana, sën sons sun la Wikisource taliana. Y tlo ie material ladin laite, y chël, ma n muessa, sce la, so, ma sagt, l ie mo n incubator. N sistem ie chël da jì sun i autores, no? Pona messons mëter autore, forsc chëi che scrij per ladin, autore, doi ponc, tulon ma Rut Bernardi, la ne ie nia laite. Ah. N muessa scrì grant Autore. Tulons Max Tosi, forsc chësc. Tosi. Nce nia, no? Ah po, l ie mé i vedli, ajache la defrënza danter la Wikisource taliana y la Wikisource generela ie che tla generela ie i tesć che ie unic trascric. Nveze tla taliana ie mé chëi che ie mo scric cun la vedla scritura. Dijon Josef Runggaldier da Passua, sce l vëijeste laite. Josef Runggaldier. Ie chël che à scrit i vedli calëndri, i vedli libri, nscila. Vëijes tlo, tlo iel per sën unì ora. Josef Runggaldier, autore, l ie nce sota author, ma chël ie tla Wikisource generela. Tlo ie l test de Josef Runggaldier, y udëis che i tesć ie scric mo tlo a la maniera, no, ma che me sà nce scrit. Ah no, l ie jit. No, chësc ie coche l ie unì scrit l original, no? Bona, chësta ie la Wikisource taliana. Śën, sota la categories pudons jì su y abiné roba, testi in ladino, pona jons tla categoria, ie sche n albero gerarchico, plu su che n va y plu roba che ie laite, vëijes tlo, i testi in ladino fodom, testi in ladino ampezzano. Sce jon mo n fruz su de categoria, testi in altre lingue, no, chël ie massa insù, ja chël ne nteressea nia. Pona chësc ie praktisch duc i tesć che nëus on de ladin tla Wikisource taliana. Ëis'a capì? Pona jons inò zeruch tla Wikisource generela, iló jons sun la plata generela dla Wikipedia ladina y jons sun Wikisource, po jons tla Wikisource ladina, y da tlo jons, sons bel tla Wikisource generela. Udëis, tlo iel dut auter material, no? N grum de material, dijon la poejies de Matie Ploner y nsci inant. Y chëstes ie unides nce trascrites. Udëis, tlo iel grafia moderna, grafia originale, chësc ie n grandiscimo lëur che ie stat fat. Muesson dì de gra a Paul Videsott, l professëur Paul Videsott dl'Università de Bulsan, y Rut Bernardi, che à metù a disposizion duta la gran publicazions che i à fat, y śën passons sun chëles. Also, śën ëis udù che Wikisource ie n gran deposito, l ie na gran biblioteca, ulache l ie duc i tesć originei laite, y sambënzënza Wikisource ie sche duta la Wikipedia frei, gratis, che duc po tò, duc po la zitieren, cun l Wikisource pudëis fé reclam per vënder gelati, pudëis fé cie che ulëis, ajache l ie, sche dit, l spirit dla Wikipedia. Jon zeruch, ah, scusede. Y sun la prima plata gherdëina, jon zeruch, scusede. No, la Wikipedia ladina. So, Wikipedia. Y po ëis mo autra cosses, tlo Café Ladin che l on spiegà l auter iede, suport tecnich che l on nce spiegà, Vocabuler dl ladin leterer. Chësc, coche udëis tlo, ie de Paul Videsott, n vocabuler che l à fat adum cun Rut Bernardi, ulache l ie plu che auter n dizioner de duta la paroles ladines che ie stat scrites tla publicazions ladines, tla leteratura ladina, ladin leterer, fin al 1945, me sà de recurdé. Y chësc ie nce stat n grandiscimo lëur che ie stat fat, l ie n pue' complicà, ajache l ie na roba nia saurida, ma tlo l ie, eco, chël che Paul Videsott à metù a disposizion de duc, l ie nce publicà sun la Wikipedia, coche udëis tlo dut chësc Vocabuler dl ladin leterer. Dijon na parola, dijon crì irgend na parola, udëis tlo ucel, pona iel tlo duta la publicazions che rejona dl ucel y so weiter, l ie na cossa, dijon, de scienza filologica, na roba n pue' scientifica, anzi scientifica dassënn. Y chësc ie nce nia saurì per duc, mé nscila da tuché. Ma udëis, chësc vocabuler o dizioner leterer ladin ie nce publicà tla Wikisource, ajache Paul Videsott à dat l'autorizazion de l publiché. Sche cun Commons, jon inò zeruch sun Commons, duta la fotos, ie posse mëter duta la fotos che ie sun Commons, sce é la rejon sun chëla fotos, o sce chël che à la rejon me à dat la lizënza de les mëter. Y śën unions a na cossa n pue' plu ria, che ie l discors dla lizënzes, o i dërc, o coche n po dé ju i dërc, ajache l ie na cossa che n à de bujën. Y chësc va plutosc sun Commons, no? Sun Commons chësc sistem à inuem OTRS, che uel dì Open Source Ticket Request System, che l ie n sistem che nëus pudon adurvé per damandé, no, per dé l'autorizazion de publiché zeche sun Wikipedia y che po duc avëi. Feje n ejëmpl. Śën, sce ie feje na foto de Mont Sëuc y la mëte sun Wikipedia, po muesse ie scrì che dé l'autorizazion, po n'iel nia drët de bujën de chësc sistem OTRS. Ma l ie autra roba, ulache muesson damandé l'autorizazion de chël che ie l proprietar dl Ding. Y tlo ulëssi jì sun n articul che nëus on, ulache l ie nce mi fotos, de n artist che ie mort da puech, che ie bera Josef Kostner de Stlujuc, y ulache l ie truepa fotos lessù che ie, sche dì, al mumënt nia ganz a posto. Iló muessun se damandé n'autorizazion OTRS. Co fejen pa chël? Also, jon mo zeruch sun la plata de Wikicommons, udëis, chësc ie Wikicommons, chësc ie l simbol de Wikicommons. Y tlo iel n modulo da mandé ite, tlo, śën tlo chësc ie per nglëisc, ma Wikicommons ie te duta rujenedes, śën udëis tlo italiano, metons italiano. Iló ie chësc modulo nce scrit per talian. Chësc ie chësc modul che n muessa, dijon, sce ie mëte su na foto de na persona, nia de na persona, ma de n'opra d'ert, de n artist che viv mo. Po muessa chësc artist me dé la lizënza de mëter su la foto. Y chësta lizënza muessi mandé ala Wikimedia tres formular tlo. Y chësc formular udëis sun Commons:OTRS. Y chësc ie da mplenì ora, ie bën scëmpl da fé. Chël che ie mpurtant, che tlo vëniel metù ite la URL, praktisch l'adres dla foto che ie ciarieda su sun Wiki, sun Commons, no? Jon ma a cialé chësta fotos de Josef Kostner. Also, mumënt, so, Wikimedia ladina, Josef Kostner. L ie, al prim mumënt semeiel na roba n pue' cumplicheda chësta de chësta autorisazion, ma la ne n'ie pa nia tan ria. Udëis tlo, chësta ie na foto che ti é fat, y ca ie degun problem. La foto dla persona, no, ma dijon, chësta ie na foto che é fat a Possagno dan 10 ani, me lecorde nia plu, anzi, tlo medrë de jì a cialé la data, l ie la data dla foto. Ie son che l'é fata. Ma chësta foto ie mia, però l'opra d'ert ie de Josef Kostner, o la rejon de si descendënc, perchël muessa i descendënc dì, ënghe sun la foto de n'opra d'ert resta la rejon di descendënc. Dijon, sce ie compre n cheder oder na scultura de Josef Kostner, ie posse ti fé la foto dla scultura, ma ie n'é nia la rejon, l cuntenut dla foto, che ie l'opra d'ert, de chëla à la rejons mo i descendënc. Perchël muessa i descendënc, o chël che à la rejon, dé l'autorisazion. Y per dé chësta autorisazion muessen mandé chësc formular OTRS, y chësc formular OTRS ve lasci udëi, tlo iel mé da ausfüllen y mëter ite praktisch chësta adres tlo, chësta tlo, udëis, cassù, mëter ite tl formular, y scrì: prëibel, dajënme la lizënza de mëter chësta foto. Po ruva tlo sun chësta foto ora n tel marchio, ulache l ie scrit OTRS. Udëis che l ie nia tlo. Chësta foto pudëssa uniun unì ca y dì: chësta foto muessen strichë ora, ajache chësta ne n'à nia la lizënza OTRS, ajache bera Josef Kostner, che l ie permò mort manco che dan 70 ani, ajache 70 ani dura la lizënza sun na opra d'ert. Y chësc vel ënghe per l'architetura. Y ënghe per l'Italia, per duta l'opres d'ert y l'architetura che ie aperta al publico, sciche dì. Te Deutschland, te Österreich ne n'iel nia nscila, ajache te Österreich, sce un mët su na statua sun na plaza, per duc, po pierd la rejon dla foto de chësta statua, y ënghe dl cuntenut dla foto, sciche dì. Ma te l'Italia ie nia nscila. Chësc vën dit per nglëisc freedom of panorama. Also, te l'Italia ne n'ons nia l freedom of panorama. Ie posse nia mëter mi na foto de n'opra d'ert sun Wikipedia, sce n'é nia l'autorisazion de chël che à fat l'opra d'ert. Bon, śën cialons, śën. Eco, fajon n pitl eserzize pratich. L ie stat metù su sun n Sandspielplatz, a dì, de n utënt, de na utënta, na biografia, la biografia de Stefan Demetz da Sulé. N lëur bën fat. Śën jons a l crì. Sce nëus jon sun la Wikipedia ladina, po ne abinons nia, mumënt che vede a l crì tlo, Wikipedia ladina. No. Sce nëus scrijon tlo Stefan Demetz, pona vëniel ora, kurzum, l dà mo nia Stefan Demetz. Ma tlo, però, sce nëus jon sun l utënt che à fat chësta biografia, y chël abinons tlo, Ultimi mudamënc, ajache l à fat Utente:Stefan Demetz. Eco, tlo iel. Chësta ie la utënta che à inuem Ega Burvanda, Stefan Demetz. Daussen pa dì chi che l ie? No, mé nia, co ues'a tu. Coche ulëis. Also, Ega Burvanda à fat, udëis, tlo ie dut l articul bel fat. Wolfgang, degun problem a dì chi che l à fat. Danke, Marta. Ajache la s'à scrit ite nia come Marta, ma pona ala pensà: no, l ie miec se mëter n pseudonim, no? Ega Burvanda. Udëis, Utente:Ega Burvanda, no? Tlo ie śën dut l articul bel pronto, tlo ie duta la biografia, po duc i referimënc ënghe, no? Lajù, udëis tlo i ponc 1, 2, 3, 4, pona la publicazions de Stefan Demetz, la cumposizions, nscila. L mancia mo la foto, ciarions su na foto, po fajons nscila. Muda wikitest, y ie ësse ënghe na bela foto. Ah, chëla messons mëter sun Commons. Chël ie n lëur. Chëla metons dopo, śën ntant publicons l articul, po fajons nscila. Cupions dut l cuntenut dl articul. Cun la categoria, dut tlo, copia. Pona fajons nscila. Tlo ie scrit Stefan Demetz Sulé, ajache Stefan Demetz dal nvalguni, un ie n bon scultëur, un ie bon de suné la chitara, y povester po iel miec ti dé ënghe l inuem Sulé. Ieste d'acordo, Marta? Marta? Sci, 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 sambën, Marta, sambën a una. No? Sci. Nëus dijan for Stefan da Sulé, nscila, no? Pona ie me tole ca chësc tlo, Stefan Demetz Sulé, po fajons clic sul cueciun, po dijel tlo, este tlo da crië Stefan Demetz Sulé, y po crions, fajons incolla dut l test, nscila, tlo ons dut laite. Y dajon mo na udleda. Y tlo ons test, ududa danora, Stefan Demetz Sulé, y dut coche l fova sula bozza, publica la pagina, y publicons. Eco, śën iel ufiziel, śën jons a cialé, ënghe talian, tudësch, nglëisc ne n'iel mo deguna, ma jon a cialé links che porta tlo, ajache ulon nia che l ie na plata orfana. Y udëis che la ne n'ie nia orfana, ajache ie é bën tëut ite l inuem te Sëlva, dijon, ajache l fova na persunalità de Sëlva, jon ma a cialé Sëlva. Persunaliteies, Stefan Demetz Sulé, udëis. Chësc fova dant cueciun, ajache l manciova l articul, śën iel deventà brum. Also Sëlva, pona utente Egon Bovanda, chësc fova la bozza, y persunaliteies ladines, che povester pudons n pue mo erweitern, chisc che l mancia. Pona jons inò zeruch sun Stefan Demetz, y cialons la categories. Tlo ie liams, no? Dijon, chësc ie ënghe n grandiscimo lëur che ie stat fat dala Rut Bernardi, che ie ënghe publicà sun Wikisource, che ie ënghe, che n possa jì permez, sula leteratura ladina. Ie imagine che vo cunescëis chël lëur già da valgun ani, ma tlo ie l link, y tlo ie ënghe na pert laite sun Stefan Demetz. So, dut stimenela nia cun la categories, ajache chëstes ne n'ovi mo nia metù ite, śën messons mëter ite la categories, pona fajons muda wikitest, po metons l default sort, no? Chël codesc muessen mëter danter Klammern, geschlungene Klammern, co dijen pa geschlungene Klammern, pa default sort. Doi ponc. Demetz, donca, ajache l va sota D, virgola, Stefan, o sce n uel possen mëter Sulé, Sulé, finalmënter. Y tlo categoria uem, uem, pona cie pa mo autra categoria? Gherdëina. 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 Y n'autra categoria, ladina. Cumpositëur. Co dijes? Cumpositëur, o no? No, chëla categoria ne dal nia. Ah, chëla ne dal nia. Dan nia che dà. Nëus pudon la fé su lonch, po meton ite l Giorgio y meton ite l Stefan. Po fajons nce chël. Po meton, co scrij un cumpositëur? No, cumpositëur. Cu? Ei, y po dal dol o. Cumpositëur. Ocio. Cumpositëur. Bon, pona fajons publichea la mudazions. Chëi, pona l'autres pon for mo njunté, no? Vëijes che tlo ne n'iel nia cumpositëur, la categoria cumpositëur. Pona fajons nscila, fajons la categoria cumpositëur. Vëijes che tlo l dij che chësta ie da fé. Tlo l Stefan Demetz ie bën laite. Ma ne n'ie nia laite, ma la ie na categoria che ne va nia inant, po messons mëter categoria artist, artist, no? Cumpositëur ie n artist. Metons artist. Nscila artist. Publica la pagina. Ah, template artist, no. Ah, ca ne n'ie n template, scusëde, é sbalià la clama, no? Muda wikitest. Vëijes, muessa for cialé dant de fé la previsualisazion, la juda. La categoria ne n'ie nia templates, che va sota clama, eckige Klammer, no? Sën iel cuntënt. Und zwar, Peter, l'é passà a la categoria. Ah, no. No, ne n'ie mo nia cuntënt. Artist ne tleca nce nia. Po fajons nscila, jon ma a cialé l'autra categories, ajache ie me lecorde nia l inuem. Cie pa tlo, sozietà, jon ma a cialé, chi pa tlo, Max Tosi, dijon. Chël ie cultura ladina, ah, cultura ladina, ma cumpositëur y cultura ladina ne va nia adum. Spieta ma, l fova na categoria artist. Percie po artist ladin po vester. Ah, chël sarà stat, spieta pona. Cupions tlo chësc ca. Tlo, categoria artist. Alex, ah ma, o, ie bën. Po sën capësci plu nia. Tlo iel, vëijes, artist ladin. T'es desmincià de scrì la categoria dala eckige, no? Ah, de gra, Alex. Ah. De gra. Chësta usc ne cunësci nia. Infati. Bravo, bravo, bravo. Categoria Doppelpunkt, bën, sën jons a cialé, mostra danora, che l ie miec, cialé sce la stimnea sën. Mo no. No, spieta. Ah, la categoria lascia nia udëi sun la mostra danora. Sën, sën. Oh, sën l'ons. Sën jons sota categoria artist. Eco, y tlo ons artist, no? N puech, y l cumpositëur, ulà ie pa sën l cumpositëur? Ah, tlo, tlo. Mé che sambën nëus n'on nia metù l default sort, no? Warte, chël messons nce mëter. Po fajons mo n iede muda. Artist, muessen nia mëter default sort, po mëter nce na stangia y mëter artist, po val sota A. No val de dova. Śën jon ma a cialé. Eco, artisć ladins. Uei propi l artist? No. Mo no. Compositor. L ie nfati, ma śën chësc Giorgio Moroder, rati, n'ons nia mo tlo ca. Chël ie bën l colmo. Giorgio Moroder. Ah, sci. Po ti dajons la categoria muda y chi test, ti dajons la categoria mujiga a rest. Chël dajons ënghe, ma po chël fossa da cumedé ora, chël fajons n auter iede, chël lasci fé zachei de vo come Hausaufgabe, uniun po pu l fé, no? Also mudons categoria. Compositor. Eccola. Compositor. Per ve lascé udëi coche la funziunea, no? Iel pa bën bo tler oder iel pa mo n dubi sun chësc? Posto? Sci, sci. Śën ons mé plu da mëter la foto de bera Stefan, ma chël fajons dopo, canche ve spieghe co mëter la foto sun Commons. Jon mo n iede zeruch sun la plata prinzipiela, cialon mo i liams iló. Also Wikisource ons fat, Wikiversity, chël n'ons mo nia fat. Wikiversity, vocabuler ladin leterar ons fat. Also l resta mo Wikiversity da spieghé. Also Wikiversity ie l'università de Wikipedia. Chël uel dì Wikipedia, tlo udëis chisc duc sister programs, ënghe chësc Wikiversità, no? Y tlo pon mëter ite lezions, chësc pudëssa vester servì per i maestri śën dantaldut che muessa unì fat dut cul teleinsegnamento online. Pona sce n maester, dijon, fej na lezion sun l Calënder de Gherdëina te la scola media de ladin, pudëssel la scrì, la lezion, tla Wikiversity. Coche udëis tlo iel bele valguna formes de lezions, no? Dijon, storia dell'insegnamento in lingua ladina, Badia e Gardena. Chësta storia dell'insegnamento, chësc ie bele n pue' na lezion, no? Chësc ie n pue' autramënter che, dijon, i articuli tla Wikipedia, no? Cun la bibliografia y nscila, nsci un po mëter ënghe lezions, mëter ite uni sort de fotos ënghe, nscila fé n Vortrag cun Lichtbilder, nscila chël va dut sota Wiki University, no? Chël mé per cumpleté, dijon, l aspet de chël che ie l cuntenut de roba ladina tla Wikimedia. Pona rati ons dut, Wikiversity. Ah, śën iel mo n auter aspet, chël ie bën bo cumplex, de Wikidata, chël ie ënghe inò na, udëis tlo Wikidata, chësc tlo, Wikidata cun chësta bares tlo. Chël ie bën po stënta a capì coche chël funziunea, ma chël ie dassënn utl. Sce nëus fajon n articul, jon ma a cialé l articul de Stefan Demetz. Aspieta ma, Stefan Demetz. Eccolo, so. Ah ja, chësc ne dal mo nia tl'autra rujenedes, po messons tò n articul che dà te autra rujenedes, tulon ma Martin Vinazer. Pona udëis tlo, tlo iel talian y spanuel y tudësch. Also l articul Martin Vinazer dal te chësta rujenedes, y l dà ënghe sun Commons, no? Sun Commons iel duta la fotos de Martin Vinazer, de si lëures publichei. Y sce no iel sun la Wikipedia spanuola, dijon, iel so, zachei s'à tëut la bria de mëter chësc. Y tlo udëis che l ie pra duta la Wikipedies, ne sé nia sce l ie ënghe pra la ladina, jon ma zeruch pra la ladina, cialé sce l ie ënghe iló Wikidata, a sci, Wikidata Element. Wikidata ie sciche Wikicommons, chël dal mé un, l dà nia 300 Wikidata, das heißt sistems Wikidata, sciche l dà 300 Wikipedies de 300 rujenedes, ma Wikicommons dal mé un. N pò ti cialé te uni rujeneda, ma l ie un n sistem, y chël che ie una cossa che ie Wikicommons, chëla ie mé iló, nscila iel cun l Wikidata. Y Wikidata tën nformazions sun n articul, no? L pò vester Martin Vinatzer, l pò vester l articul stuel o l articul Ferata de Gherdëina, però l ie n sistem bën cumplicà, ajache l ie ënghe fat acioche autri computer pò jì a se tò material da Wikidata. Dijon, é udù che n articul de Sureghes, che é scrit sun Sureghes, ie stat tradot tla Wikipedia dla Filipines, y chël ie stat n computer che l à fat. Ajache la Wikipedia de chësta rujeneda dla Filipines ie la majera do chëla nglëija, ajache i à metù su n computer che fej la traduzion de duta la plates, y chël se tol da Wikidata, no? Vëijes tlo Wikidata, tlo la rujenedes, l inuem magari, no? Ladin, Martin Vinatzer, scultëur Gherdëina, y nscila, y pona tlo i dac de chësta persona, canche l ie nasciù, ulache l à vivù, y bla bla, n grum de robes, movimento barocco, categoria su Commons, y nscila, y la Wikipedies ulache l ie ite. Y per chël per nëus zën ie mpurtant, ajache nëus on n articul ladin, dijon Stefan Demetz, y l meton ënghe ite sun Wikidata, pona canche fajeron l articul tudësch o talian, po ruva Daten bel sun chël sistem. Oder almanco l culegamënt, chël vën po automaticamënter, no? Perché l ie Wikidata. Ma chësc ie na roba che muessa n pue studië tres, l ie nia saurì da capì, ma ulove bën mé n pue fé na pitla Einführung de chësc sistem. Va bën, zën fajons na pitla paussa, y pona rujenons de Wikicommons y coche n fej la fotos sun Wikicommons. Va bën? S'udon dala 5 y 5 menuc. Assudëi. Zën sons inò tlo. Y valguna cosses che ulove mo dì, che sun Wikipedia pòn ënghe sambënzënza mëter audio files, also files audio, y valguni n ons ënghe de Gherdëina, zën ve lasci udëi. Dijon, jon ma sun Tresl Gruber. Artist. Tresl Gruber. Mi pere, on tëut na pert, la gran pert dla vëtes dl Radio Ladin, y chësc ons nëus dunà al Museum de Gherdëina, y l Museum à lascià digitalisé tres la Mediathek de Bulsan, y chisc audio files ie duc tla Mediathek de Bulsan, chisc pòn ënghe se damandé, y chisc pòn ënghe mëter sun Wikipedia, sciche chësc tlo. Ma m'audiëis'a? Halo? Sci, sci, sci. Sci, sci, sambën. Tresl Gruber. Udëis, tlo ie ite l audio file, pona. Zën ne t'audi plu nia. T'audi? Zën ne t'audi plu nia, ne sé nia sce te scutoves oder sce te... Audes'a nia? No. Aud pa i autri? Śën auden bën, śën. No, śën mi usc audëis, śën. Ti usc audi bën. I'm sorry, tlassù iel l audio file. Audëis śën nia? No, chël no. No. Chël no. Y pona, savëis, mé vo sun vosc computer, sce jëis sun Tresl Gruber, pona iel usc de Tresl Gruber, no? Y tlo sce vo jëis klicken sun chësta Ding, pona audëis. No, ie per dì che sun n articul de Wikipedia pon mëter nce ujes y films y dut cie che n uel, no? Ma fajon cie che n po, ma. Va bën, n'autra dumanda fova a chi ti mandé chësc modulo de autorizazion per l OTRS. Iló iel volonteres che ie, ajache sce n manda ala mail che ie sun sul sistem tlo, mail, tlo ti va na mail, ma chël dura pona truepa enes, ajache l ie n grum de dumandes, no? L ie un de chisc volonteres che l ie un de Osttirol che à inuem, scrijeré l inuem su, utënt, no, user, ajache utente sun Wikimedia Commons devënta user, no? User Steinsplitter. Ie scrije tlo, user, doi ponc, Steinsplitter. Y chël, śën udëis, user Steinsplitter, tlo iel, chël ie n aministradëur, udëis che l à n A do l user, chël uel dì che l ie n aministradëur. Tlo ie la box ulache n vëij la rujenedes che n utënt rejona, y tlo udëis che l rejona nce talian, percie ti pudëis nce mandé, sce ne ulëis nia fé l modulo per nglëisc, l pudëis fé per talian, no? Chël ie pu ël sun Commons, y pudëis ti mandé na mail, no? Udëis tlo send me an email, no? Tlo pudëis ti mandé chësta email cun l modulo y po ël ve darà la autorizazion. Va bën, pona jon śën inant, ie spieghe śën co che ie Wikimedia Commons, sciche dit, Wikimedia Commons, chël à duta la fotos y duc i video y audio che ie sun Wikipedia, che ie nce sun Wikisource y sun duc i sistems dla Wikimedia, also Wikisource, Wikiversity, sce vo ulëis fé n Vortrag cun chedri, cun fotos, po pudëis ciarië su sun Wikimedia Commons y pona da Wikimedia Commons mëter tl articul. Co cëla pa ora chësta fotos? Śën jons ma a cialé, ie ve lasce udëi n valguna fotos che é ciarià su. Eco, tlo, also chësta, dijon ma, chësta é ciarià su ncuei, chësta ie n dessëni dla Pitla Storia Bibia y jon a ti cialé. Also, pona udëis tlo, also tlo iel l solito sistem, lassù la prima rissa, dut chël che ie dl utënt, l user, sun Commons iel user, nfati ie cële tlo Moroder, user Moroder, che fosse ie, pona tlo iel contributions, duta la fotos che é ciarià su, contributions y uploads, y chël ie la fotos ududes. Contributions ie dut chël che n à scrit sun Wikicommons, nce nia fotos, y uploads ie duta la fotos che n à ciarià su, no? Ie n é ciarià su passa 7000, no? Y la singula fotos cëla ora, śën toli pa na tela n pue plu complex, chësta tlo, dijon. Also, la foto muessa avëi n inuem, n file name, no? Ajache na foto ie na Datei, n file, no? Y chël inuem, chël messëis scrì vo, canche ciariëis su la foto, y iló ie scriji for na descrizion, ma zachei scrij zeche d'auter. Dëssa mé nia mëter numeri, so, nsci l file name muessa bën avëi n test n pue' da fundamënt. L po vester bën bon lonch ënghe, nia massa lonch, ajache l po ënghe cumpré. Y chësc inuem ie mpurtant, ajache canche vo ciariëis su na foto sun na plata de Wikipedia, po messëis vo scrì l inuem dl file, che dopo l fajons cun la foto de bera Stefan Demetz de Sulé. Pona udëis tlo ie quasi n thumbnail, quasi na pitla Ding dla foto, ma tlo ie valgun formac, no? Di pixel, no? Śën, sce n vo udëi le linee guida, dijon, cie che Wikicommons se damanda, no? Also, Wikicommons ie basà for sui cinch prinzips dla Wikipedia. Also, prim, dantaldut, sciche dit, la fotos che nëus ulon mëter sui articuli messons dant mëter sun Wikicommons. Sun la Wikipedia ladina pon nia ciarië su fotos. Sun la Wikipedia tudëscia, taliana, nglëisa pon ciarië su fotos, ma po chëles resta mé te chëla Wikipedia. Ma sce vo ciariëis su sun Commons, po pudëis les mëter te uni Wikipedia dl mond. Also Commons ie l miëur, ie quasi per duc, no? Y ënghe sun uni Wikisource, sun uni Wikiversity y nscila. Y duta la fotos che ie sun Wikicommons, chëles po unides adurvedes da duc, ënghe cumerzialmënter. Sce ie ue fé n'etichëta per pier che feje tlo a Urtijëi, possi mëter su duta la fotos de Wikicommons che ue, zënza damandé. Però iló n se damanda ënghe, y tlo l ie ënghe scrit, please let me know, ie ulësse unì nfurmà de chësta fotos, y ulësse nia che les va sun social media, y ulësse che l vën scrit mi inuem, ma ne n'ie nia ubligatore, no? Pona, la fotos che fossa non free, also chëles ulache n adurvëssa na lizënza, pon nia ciarië su sun Commons, ma sun la Wikipedia taliana, tudëscia, nglëisa, sun l'autres pon unter Umständen ciarië su na foto, sce l ie na foto che ne dà degun problem a chël che ie lessù o chël che à la rejon sun la foto. Ie quasi la cosiddette foto non free, ma chël ne n'ie nia tan mpurtant. Bon, pona chësc on dit. Pona, la fotos sun Wikicommons, ie for miec che n mët su la fotos la plu beles, no, la plu grandes che n po, l format plu grant che n po. N po mëter su fotos fina 100 megabyte, che l ie bën na bona gran foto, dijon, chësta, no? Ie ënghe granda, chësta 94, 87 megabyte, chësta à na grandiscima resoluzion, y Commons dij, ie é gën sce tu me mëtes foto, mët su la foto plu granda che la ie. Tlo ie n template, udëis, ie n template fauz, ajache l ie cueciun, chësc messon mudé, ajache chësc template, udëis tlo, danter Commons ne n'ie nia large file, ma large image. Chël mëton canche na foto à plu de 50 megabyte, po mëton large image. Pona mëton la nfurmazions dla foto, y chël pon mëter, udëis, tlo é ie metù ite fauz, y tlo ie unì ora warning, open, che l ie na gran foto, sce vo ciariëis su duta la foto, po, sce ëis nia n culegamënt che va debota, po duré ënghe mesëura. Tlo ie la descrizion dla foto, y chël pudëis scrì cie che ulëis, ma bon iel sce scrijëis n pue' na bona descrizion dla foto, la data, pona da ulache la foto vën, own work, mi foto, pona tlo ie l autor, y tlo é ie metù ite n template n pue' sun chësc, ma chësc ne muessa nia vester. N po mëter ënghe la coordinates, no? Coche on udù dant, y chël ie for bon sce l ie, dantaldut sce l ie na foto de na luegia, po tlo ie autra notes, ma chësc dirò. Eco, chësc ie mpurtant, l copyright, che muessa licensing, muessa ti dé la lizënza a Commons y dì, chësta ie free, no? Chësta po duc adurvé, ajache sce n mët nia la lizënza, po vën la foto scanceleda. Y tlo vën dant ora, chël ne n'ie nia bën ubligatore, ma chël vën bën automatisch, ënghe ce aparat che vo ëis adurvà, y nsci via. Eco, drët mpurtant ie la categories, ajache, sciche on bele udù cun l'autra categories, plu categories vo ëis, plu che vosta foto vën aprijeda o adurveda o nscila, sce vo ulëis che la vën adurveda, no? Y tlo ie Parco delle Cave, Nature of Brescia, possi mëter autra categories, tlo iel plu saurì a mëter la categories, ajache tlo ie mé da fé n clic y scrì ite mo na categoria, sce ie na categoria che l dà, dijon, sce mëti, meton mé per na prova, Seiser Alm. Eco. Chësta dal nia, no, meton Urtijëi. Urtijëi. Y udëis, chësta dal, po mëter su ok, po pudëis fé ok, po vën dit Urtijëi oder Gherdëina oder cie che ulëis, no, das heißt, ce categories che l dà. Udëis tlo ie l'albero dla categories, sce jëis a cliché sun la categoria, pona vën ora duta la udëis tlo duta la categoria. La categoria Nature of Brescia vën ora, eco, sun Commons de solito vën scrit per nglëisc, ënghe sce roba, ma n po ënghe scrì te autra, uel dì, l ie nia obligatorio. Pona sce l ie l triangolo, po uel dì che ie sotocategories, y pona tlo iel duta la roba che ie laite te chëla categoria. Y la categoria sëuravia, che udëis tlo sot a Brescia, pona sce n va mo su, po pon jì su, su, su. L sistem dla categories, che l ie bën mo mpurtant, ajache pona à n file oder n articul per Wikipedia si colocazion, si drëta colocazion. Ie rate che sën ve spieghé n pue co che cëla ora, come sën pudessan, metons mo i criteri de cualità. Also, per na foto dal n grum de criteri de cualità. Ie dije for che l miëur criter per na foto ie la cumposizion y la lum. Ajache zënza lum y zënza cumposizion ne n'iel na bela foto, no? Udëis, dijon, chësta foto à bën na bela lum y la cumposizion va ënghe bën, ma l ie n grum de criteri ënghe per la cumposizion. Mpurtant ie che vën ora l soget de cie che n uel reprejenté, no? Ma ënghe iló sun la cumposizion pudëssen fé cursc de enes. L mpurtant ie che l soget sia tler, n uel savëi cie uel pa dì chësta foto, ajache sce l ie na foto cun n grum de roba lessù, n capësc nia cie, perchël à-la nia na bona cualità. Oder l soget muessa nia vester massa taià ora, oder daussa nia vester zeche dancà, sce fejes na foto de na cësa, de n bel palazzo, de na bela dlieja, y dancà ie n camion, chël ie nia na bela foto. Y daussa nia vester dovia roba che desturba. Pona sambën sun la foto daussa nia vester sbalies, dijon, eco, dijon, perchël che la lum ie mpurtanta, la iluminazion sia drëta, no? Che sia nia massa sterscia, che sia massa reflexe, che sia nia contra la lum y nscila. Ma ie vëije che tlo ruvons bën bon inant sun sti discorsc, ie plu gën fajësse na proa per ciarië su na foto per udëi co che chësta funzionea. Perchël jons sën sun upload file, udëis tlo dala pert ie for la pert generela, y cun chësc, sce ulëis, pudëis ënghe mudé la lingua, tlo pudons mëter, dijon, mpede mëter per nglëisc, metons tudësch, Deutsch, pona vën dant dut per tudësch, no? Also bitte beachten, dass für Uploads nach Commons folgende Bedingungen gelten. Commons-Lizenzen. Die Datei muss unter einer freien Lizenz veröffentlicht werden. Also, chësc ons bele dit, no? Pona n auter problem dla fotos ie sce l ie persones lessù che n cunësc. Tl'Italia, iló depëndel dal Stat. Tl'Italia possestu publiché na foto de na persona sce la ie sun streda, ma sce tu ies, sce la ie a cësa, nzaul o privat, po possestu nia publiché na foto me nscila, che l ie nia permesso, y ilëura adrovestu l permesso dla persona. Y sambën zënza l adrovestu sce mëtestu la fotos sun Commons. Sce l ie privat, sce l ie na persona sun streda, po mëten de solito n template personality, no? Chël metons dapò, canche ciarion su la foto de Stefan. Pona, n caso de dubio, muessen damandé. Va bën, pona pruvons sën a ciarië la foto, Assistent zum Hochladen von Dateien, no? Clic, so. Po dijel tlo Mediendateien zum Hochladen auswählen. N po ënghe, cunësc zachei de vo Flickr, la fotos sun Flickr rati ie dutes ënghe liberes, perchël pon les mëter su ënghe sun Wikipedia, ma tlo pon tò na foto che n à lassà, no? Jons a tò na foto de Stefan, che l à bele me njenià ca, rati, o de mia. Sci, spieta, Stefan, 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 ne n'ie pa. Oh, chësc ie mi nepot Alexander. Ma ulà ie pa sta foto de Stefan, l'é pa nia ciarieda ju. Muesse jì via mlato, n mumënt. Pona jons sun la mail, udon la foto de Stefan, che la m'à mandà ncuei la Marta. Tlo iela. Eco, belissima foto. Also, chësta messons downloaden. Scarica. Ah, l ie pesanta chësta. Giaurion sun Photoshop, cialé sce l ie zeche da cumedé ora. Y danz, n uel vëste l mus cun chisc reflesc, ma l ie na belissima foto, chësta va bën bon. Po fajons speichern, metons sun desktop. Eco. Y śën jons a saslato. Stlù. Y po śën jons al upload. Eco, tlo. Upload auswählen. Ulà iela pa ruveda? Tlo, tlo iela. Ecola. Fortfahren. Diese Datei ist meine eigene Arbeit. Tlo messëssen, ajache ie rati che possi nia mëter n'autra. Diese Datei ist nicht meine eigene. Scenó chësc devënta bën mpue cumplicà. Pona mëti Moroder. Y jons inant, weiter. Pona tlo, eco, per l titel. Chësc ie l inuem dla datei, no? Tlo muessen ti dé JPEG, ajache chësta ie na datei JPEG. Pona tlo n text, Beschreibung. Pona metons l inuem de Stefan Demetz Sulé, copy. Datum, va bën ncuei. Pona weiter. Aposta, ma no, chël va bën. Tlo mancia mo zeche, zum Hintergrund von Objekten zum, ah, tlo, tlo uelel na categoria. Tlo metons Urtijëi. Ël ie pu nasciù a Urtijëi. St. Ulrich in Gröden. Cialé sce vën śën. Eco. Po cajù ie śën la foto, tlo Stefan Demetz, cajù l inuem dl ladin. Y śën udëis che la ie sun Commons, cajù śën messons tò l inuem dla datei, fajons copier, y po la metons ite tl articul Stefan Sulé. Muda wikitest. Eco, śën chësta pudons mëter lassù. Tlo, per mëter ite na foto te n articul, chël ie ganz simpl, chël ie ënghe n link, ma chësc vala automatisch, tlo mëtes ite l inuem dl file, Stefan Demetz Sulé.jpg, po la didascalia, pon mëter l inuem Stefan Demetz, zënza JPEG, ajache l ie mé chël che vën scrit sotite, no? Stefan Demetz, nia, meton Stefan Demetz, l inuem. Testo alternativo, chël ie ajache l ie jënt che cëla la Wikipedia che ie ënghe vierces, y che ulëssa, sce l ie na foto laite, audì cun l sistem per pudëi audì l text dla Wikipedia, y per chël meton ite chël text alternativo, meton ënghe Stefan Demetz, n portrait de Stefan Demetz, metons. N pultret, dijen per ladin, n pultret de Stefan Demetz Sulé. Inserisci. Ah, po ulache n uel, predefinito, chël ie a man drëta. Ma sce n uel la mëter a man ciancia o a mez, po pon. Po la grandëza, miniatura, chël ie for na grandëza standard, chël va bën, senza cornice, riquadrato, ma ie mëti for standard. Eco, śën nscila. Udëis tlo, chisc ie sota Klammern, ajache l ie n link, no? Link cun Wikimedia, cun Commons, no? Pona tlo vëniel ora JPEG, po vëniel ora, sce n uel mëter ite mpede druché, pom, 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 tlo, scrì mé, po muessen mëter te chësc format. Alt N, chësc ie l format per audì, y chësc ie l sottotitul, no? Pona mostra ududa danora, chël ie for bon fé dant che n publichea. Udëis tlo, ons na bela foto, nscila, y tlo l rest ie restà unfat, y chësc publicons. Ah, chël me éi desmincià de dì: dan publiché fossel bon ënghe for tl resumé scrì ite foto de Stefan Demetz, ajache canche n va a cialé la storia dl articul oder ultimi mudamënc, pona vëniel automatisch ora cie che l ie stat fat. Ultimi, udëis tlo, Stefan Demetz sëul, ma tlo fossel scrit foto de Stefan, po sé ie che l'ultimo, tlo mudà, à metù ite sun Stefan Demetz la foto, no? Va bën, pona chësc fossa fat. Ëis'a dumandes? Prëibel. Sci, ie ësse na dumanda, ajache dant oves dit che, scusa, fossa da dé i dërc danora, scenó vënla scanceleda. Va bën che l ie śën bën metù ite automatisch, o? No. L ie nia doi ani che t'es metù? No, tlo ons n pue' trapulà, a dì bel l'aurità. Ma l ie nia n gran problem, ajache on giatà la foto dala fëna, y ëila à fat la foto, m'imagine, y sce l ie nia na contestazion, sce degun à problems, po chësta resta per for, vëniel nia gran discuscions lessù. L foss mé n cajo che l ie na contestazion. Drët fossel che la fëna de Stefan oder che la Marta scrijëssa ora chësc formular, y scrijëssa... Jon ma, ti cialon mo n iede a chësc formular, ajache l ie for na roba interessanta, also jons sun Commons, pona fajons Commons, na Abkürzung ie COM, doi ponc, OTRS, jons sun chël talian, OTRS talian, y tlo ie chësc formular, no? Y tlo, udëis tlo: con il presente dichiaro di essere autore e/o il solo possessore esclusivo dell'opera, acconsento alla pubblicazione dell'opera. Tlo iel nia, sul inglese, iló iel scrit sono rappresentante del Dings, no? Tlo iel scrit possessore, no? Po chësc formular messëssa scrì ora la fëna de Stefan y mandé ite al user Steinsplitter, y ël po manda na tel targa da mëter su, OTRS, sun la foto, y po iel dut a post, no? Ma chësc, dijon, teoretisch, no? Pona n pratica ne datel degun problem, no? Y l ie pa a post nscila. D'acord? Sci, anche. Bon, śën lascëme spieghé, dijon, alguna roba for de Wikimedia Commons. Per ti dé na bona cualità sun la foto de Wikimedia Commons, dijon, jon n iede a cialé na foto che ie tlo, o jons sun na categoria, l ie sistems per promuever chësta foto, sce dì, no? L ie trëi gran sistems, no? Sce jon sun chësta categoria, dijon, Nature of Brescia, pona es tlo sa som ie Good Pictures, no? Y tlo es trëi categories. Sce n fej n clic tlo. Ie son che scrij n articul sun la natura de Brescia y uei mëter ite de bela fotos. Po sce n vede Good Pictures, po vën ora chëstes che ie fotos premiedes. Das heißt, chëstes cun l bol vërt, chëstes ie cunscidredes quality images, no? Pona iel valued images, also chëstes ie la quality images, udëis tlo ie l bollino vërt. Per giaté n bollino vërt muessen jì ite sun quality images, che l ie praktisch n forum, sce dì, sun Wiki, sun Commons, ulache tu posses mëter su fotos, y po chëstes vën valutedes, no? Tlo iel Quality Images Candidates, no? Tlo mëtes tu ite ti fotos, y po, udëis tlo, vënieles valutedes. Chëstes vërdes ie bele cunscidredes quality, tlo an scrit ciuldì, i support, also l ie sche n forum, ulache jënt po ti dé na valutazion a na foto, no? Y tu posses valuté la fotos di autri, autri valuté la fotos de te. Chël ie un sistem. L auter sistem ie Valued Images, chël ie tlo. Iló vën valutà de na categoria la miëura foto. Dijon chësta tlo. Historical Monuments Stained Glass Windows, de chësta categoria vën chësta cunscidreda la miëura foto. Chël ie n sistem per, dijon, sce ue fé la miëura foto, sé pa ie, dla fassada dla dlieja de Sant Antone, po n iel magari 100, y la plu bela, chëla giata po chël ding de cualità. L terzo sistem, chël ie Featured Pictures Candidates, y iló vën praktisch crisses ora la fotos miëures sun Wikipedia, ma chëles muessa vester propi fotos de grandiscima cualità. Iló vën fat na votazion, nia mé da una persona, basta nia che un dij che l ie d'acordo che l ie na bona foto, ma l vën fat propi na votazion. Jon mo plu inant, ulache l ie plu voti. Udëis, tlo ie duc chëi voti, dij sci, chësta ie na bela foto, y chësta ti dé n support. Ma pona iel ënghe fotos ulache autri dij no, chësc son nia d'acordo, no? Vëijes, opposed, so high quality and a pretty view, but not great composition to me, no? Chësc ie nia d'acordo sun la composizion, no? Y tlo muessen avëi almanco set support y nia de plu che la metà de contra. L ie propi n sistem eletorale, per dì che chësta ie pona na bela foto. Y chëstes vën cunscidredes la plu bela fotos de Wikipedia. Ie, sën no per bravé, ma lasci n pue' udëi, de mi fotos, ie n é de 7000 fotos, n é mé de chëstes miëures, n é mé 130, y chëles ie chëstes tlo, sun mi dings, no? Udëis, chëstes ie cunscidredes la plu bela fotos de Wikipedia, also come foto eccezionali, dijon nscila, no? Bona, sche dit, chësc ie n sistem per abiné ora fotos beles che pona uni un po, anzi chëstes po va for sun la prima Seite y dut robes, zënza me spieghé. No, chësc ie n sistem per valuté la fotos, no? Chësc ulovi ve spieghé mo, also che sce zachei do pona uel scumencé a fé fotos per Wikipedia y se mët n pue' links, pona iel n feedback, là po uelen avëi la sodisfazion, no, ma pona l ie l'ottimo confronto, ajache un te dij: ma cie ésa tu fat? Po sun chësta foto iel na tacia o sun chësta iel chësc de fauz o chël de fauz, po vëniela squalificheda, y nsci po cëles de miuré, nsci l ie propi na roba nteressanta, che l ie nteressant da fé, no? Ulove ve mo mustré zeche, l ie n valgun proiec de Wikipedia che fossa bon importieren sun la Wikipedia ladina, tlo Südtirol, y chël ie che per uni chemun, ma tlo messons jì sun la Wikipedia tudëscia, jon sun la Wikipedia tudëscia, aspeta, sce l ie l articul, tlo, eco, Deutsch. Per uni chemun de Südtirol iel stat fat na lista, jon sun Urtijëi, also Urtijëi, St. Ulrich. Tlo vëijun Sehenswürdigkeiten. Wo war das? Liste der Baudenkmäler in St. Ulrich in Gröden, Liste der Naturdenkmäler in St. Ulrich in Gröden, no? Jon sun chëstes listes, chësc ie nia propi articuli, ma udëis, na lista tlo. Y tlo ie duc i, enthält die 17 als Baudenkmäler ausgewiesene Objekte in dem Gebiet der Gemeinde St. Ulrich. Baudenkmäler dla provinzia, l ie ufiziel, no? Nfati, per uni Baudenkmal, chësta ie la capela da Poz, tlo udëis chësta ID, chësta ie data dala provinzia, cioè sce ie cliche tlo, pona vëniel ora la scheda dla provinzia, ulache chësc monumënt ie stat declarà n Baudenkmal. Plan, udëis tlo la capela da Poz y dut cant chël ie ufiziel dla provinzia, no? Y chël ie per duc i documënc de Südtirol, per duc i chemuns iel chësta lista, chël ie n lëur che à fat, me rati, un de Dispruch, fat n grandiscimo lëur, ajache l ie nsenià tanc de chisc, milesc y milesc de chisc No, tlo udëis la capela da Poz. Eco, tlo ie pona l'adres, Standort, y la Koordinaten, no? Tlo és mé dret de cliché, po vëijun. La Eintragung, chësc ie praktisch l medemo che chësta ID-Nummer, y la Beschreibung, no? Y tlo ie mo la categoria, ajache de chësc, dla capela da Poz, l po vester plu che una na foto, no, ma cialëde. Udëis, chëstes ie duta la fotos dla capela da Poz, dedite, dedora. Insoma, Liste. Pona iel Col de Flam, chësc ie l ultimo, chësc ie permò stat dan valgun ani, dan puec ani, Costamula, ilò n iel n grum, udëis che l ie Costamula de Sëura, pona iel la cësa da Cudan, la cësa de Fernasu, la dlieja de Resciesa, la capela de Resciesa, la cësa de Janon, Martin, Nevel, Peza, y la dliejes, chëles ie dutes, y mo la cësa de Stufan, y chësc ie dut per Urtijëi. Jon ma a cialé sun Santa Cristina. Ah, po n'autra cossa, also, do chësc arëis udù. Y chësc fossa bon, sce n pudëssa mëter nce sun la Wikipedia ladina, no? Jon a cialé chemun, vëijes tlo ie la Infobox, tla Infobox ie for la Nachbargemeinde, jon sun Santa Cristina. Po jons tlo Sehenswürdigkeiten. Ah, mo zeche ulovi dì. Sce vo fajëis n link cun Santa Cristina, no? Po mëten l URL, no? Link. Ma sce ulëis mé jì sun la Sehenswürdigkeiten, po messëis link, mëter ite n cancelletto y l inuem Sehenswürdigkeiten. Dijon, sce ulëis ruvé sun Geografie, pona l link ie chësc. Speta ma, no, no, no. Vëijes tlo l cancelletto Sehenswürdigkeiten. Po ves cun chësc link, ves diretamënter sun chëla plata sun la Sehenswürdigkeiten. Ie pa chësc tler de chësc link? Sun l cancelletto, ja. A l intern dla Wikipedia tudëscia o dla Wikipedia ladina pudëis fé duc i links che ulëis. Ma eben scrit, sce ulëis fé n link sun na pert de na plata, pona messëis mëter l cancelletto y l titul dla pert dla plata. Bon, jon sun la Sehenswürdigkeiten de Santa Cristina. Eco, dann, dijon, per Gherdëina, also es chi Baudenkmäler, pona ie nce i Naturdenkmäler che, insoma, Sehenswürdigkeiten, Liste der Baudenkmäler, udëis'a tlo? Tlo ie Crëpa, Fussel, la Posta, Sigata, Paratoni, la Pfarrkirche y la Villa Anri, Santa Cristina n iel mo de manco. Y jon a cialé i Naturdenkmäler, pona iel Bosch dala Crëusc, Lech de Rijeda, Lech Sant, Lech de Trëbe, ie dut ufiziel, no? Pra da Mandl, Wasserfall Tervela, Wasserfall Pilon y Cunfinboden-Quellen. Cun duta la fotos. Also scrit sia i Naturdenkmäler che i Baudenkmäler ie de uni chemun de Südtirol. Di chemuns de Gherdëina, de Funes, de Ciastel, Laion, Fië, Perbian, Filanders y Feldthurns éi bele fat duta la fotos. Ma pudëis les fé miec, sce ulëis. Chël ie stat n belissimo lëur, ajache fé l, co me dì, l fotograf per hobby, che ie é fat per truep ani, iel bel sce n à n proiet, sce n po fé zeche cun na cërta, nfati, ma l dà na grandiscima sudisfazion, ajache son stat bon de udëi robes che n'ësse mei pensà che l dà, no? Y però na pert dla Val Badia ie mo da finé, ajache é fat Corvara, Colfosch, La Val, valgun chemuns, ma, dijon, Mareo, ilò iel mo da fé truep. Y sce no a Tluses, a Persenon, a Sterzing, eccetera, che ilò iel mo dut da fé, o truep da fé, no? Che ilò es mé drët de jì, jon ma a cialé Sterzing, cie che l dà, Sterzing. Ie n'alegrëza a jì n pue ncantëur y fé n pue de fotos, po pòl fé crëscer. Liste der Baudenkmäler in Sterzing, no? Vëijes tu, dijon, tlo mancel la foto, Alter Zoll in Lurx, chësta foto ne n'ie nia de gran cualità. Cie defet à pa na tel foto ufiziel, che per la fotos architetoniches muessen ndrezé la linies, no, che se lascia fé cun Photoshop, y chël cëla ora dut autramënter. Udëis che tlo n iel nianca no una, na foto cun la linies ndrezedes, also chësc fossa dut da fé mo n iede, no? L ie bën truepes, vëighi. Ma chësc po tlo mancel. Però udëis'a a Sterzing tan de Baudenkmäler che l ie n cunfront a Gherdëina. Tlo mancel, no? Tlo pudëssen jì, tlo es la Koordinaten, po jì ilò, no? L medemo ie per i Naturdenkmäler, no? Jon ma a cialé. Tlo n iel puec, ma una na foto, nianca una. Per chël gambe in spalla, via, y jì a se cialé ju chi Naturdenkmäler. Jon ma a cialé ulache ie Drei Fichten in Kühlberg. Y iló me pa stentassun mo nzaul a abiné ora la roba, ajache iló manciova truep la coordinates, no? Sta Drei Fichten in la Chiesa. Satellit, Google Maps. Tlo iust. Ëis'a vel dumandes, prëibel? Tlo ie sta Drei Fichten. Ah, da tlo muessen jì te bosch. Oh. Cuasi mandari. Datrai. Sci, sci, tlo. Po muessen mé fé n jir y crì. Y povester tlo ie pa bën la descrizion, tlo, ma datrai me ei pa bën dassënn stentà per abiné, dijon, überhaupt i Naturdenkmäler, i Kunstdenkmäler plu saurì, no? Per la descrizion. Ie ësse na dumanda, ma... Sci. Ie ësse, n chël che reverda l ciancé la plata, ajache sce n à una, dijon sa, la scrijon, fajon zën chësta plata per la Wikipedia ladina, po tan rie iel pa a tò ca bel una tudëscia o taliana, chël che ie, y la ciancé? Co Y iló iel bën n sistem, zën te lasci pa udëi. Vëijes, tlo ie pa bën la descrizion de chësta Fichten, va bën, chëla ie na roba. Sci, de gra per la dumanda, ajache chëla ie na bona dumanda. Dijon che danter la Wikipedies tudëscia y taliana o nglëija, nscila, iló iel diret a pudëi ciancé automaticamënter, ma per la ladina ne dal chël mo nia, però l dà bën n sistem. N po ënghe mé jì da una plata a l'autra y ciancé nscila, ma l sistem tecnicamënter ie tlo la sauridanza, zën te lasci pa udëi, sce jon tlo sun la Wikipedia ladina, also, no, muessi jì sun mi Dings tlo. Also, tlo sun altro. Chësta stëila uel dì mëter tla lista de Dings, sposta, altro. No, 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 ulà ie pa sta traduzion? Aspieta. No, spusté, no, chël spusté ie zeche d'auter, also, chël possi ënghe ve spieghé. Dijon che vo scrijëis na plata, dijon, de n artist, cie sé pa ie, Demetz Gehard. Y pona la publichëis. Y po ve toma ite: ostro ma, Demetz Gehard ne n'ie nia l drë inuem, ajache l à inuem Gerardo. Pona pudëis spusté, pona jëis tlo altro, sposta, pona tlo iel spostamento di pagina, pona pudëis cuasi vo, Ding, zën tlo iel mi inuem, ma tlo fossel po Gerardo, pona metëis ite mpede Gehard Gerardo, y po pudëis la spusté, cuasi n'autra sauridanza. Ma zën muessi cialé, ne n'abine nia plu. Ah, traduzioni, ecco, tlo. Traduzioni. In corso, vëijes tlo, é bele velguna traduzioni in corso. No, cuasi, ah, tlo sons sun la taliana, no, é velguna traduzioni in corso. Ah sci. No, no, son bën sun la ladina. Y chëla de Egon Rusina, chësta de mi fra, dijon, y chëla ie mo in corso, no? Pona jons lassù. Po vëijes tlo, chësta ie la verscion nglëija, ma ie posse ënghe tò ca la verscion taliana o tudëscia. Y pona tlo ie la... Jon ma a fé na nueva. Aspieta ma, scusa. No, nia pubblica, annulla. Jon, aspieta, zeruch. Nuova traduzione, ecco, insoma, sci. Po cerca una pagina da tradurre, cialon ma na pagina da tradurre dal talian o tudësch, muessi ma pensé do, manieta, mumënt, ce pa na pagina. Dlieja da Sacun, o Pfarrkirche St. Ulrich. Kirche St. Ulrich. Tudësch, Deutsch. Ecco. St. Ulrich in Gröden. L vën pa nia ora. Ecco, tlo iela. Inizia traduzione, po vëniel ora nscila. Deutsch, ladin, no? Tlo ie chësc dut per tudësch, y tlo ladin, chësc ie pagina bianca. Śën, sce ie fajësse dal tudësch al talian, po fossa ënghe la puscibltà de fé automatisch. Nscila, ëis'a capì ulache n ruva ite, praktisch dal user lassù ruven ite, no? Sci, sci. Pona tlo categories nia, ajache chëles ie autramënter. Ma tlo, dijon, chësc ie l box, chël va ënghe nia, ajache l ne ie degun box sun la dliejes, l infobox, no? Infati tlo mëtel, sce no, mëtel ite nia, nianca no ite la foto. Pona cialon cie che l mët tlo, vëijes, po tlo mëtel l text medemo, y pona tlo possen scrì su, no? Einfach scrì la dlieja de San Durich o la dlieja de la Pluania de Urtijëi. Bon. Y nsci weiter. Urtijëi, no, vëijes tlo. Po jons weiter, tlo mëtel ite ënghe la foto, po Blick von Nordwesten, chël ie ududa da nordvest. Jons inant. Y nsci via, y tlo possen scrì, uni iede fejes n clic, po la foto ruva ite automaticamënter. Y la listes sowieso. Ah, per la listes ulovi mo spieghé zeche, ajache iló é udù che l ie stat fat sbalies. Ecco, po possen pubblica, no? Po l dij che tlo ie n grum de sbalies, de problemi. Pubblica comunque, po damandel bën ulà, ajache l mët nia schnell sun la dings, sun la Wikipedia, ma l mët sun ti user. Spieta, ulà l à pa metù? Ah tlo, chësc. Bozza personale, ecco, applica modifiche. Vëijes, pona al metù utente, doi ponc, Moroder, Pfarrkirche St. Ulrich in Gröden. Po tlo possi lauré lessù, y po canche l ie finà, pona feji la publiché come Dlieja de la Pluania d'Urtijëi, o Dlieja de San Durich, dijëssi, no? Ie pa tler, più o meno? Chësc ie n sistem, dijon, halb automatisch per fé la traduzions, no? Y sciche dit, scumencé pon da lassù, jì sun ti pagina de utënt. Tlo, sun la dings tlo, vëijes tlo. Contribuzioni, contributi, traduzioni, file multimediali caricati, no? D'accordo? Tlo ie ënghe avisi che vën ora, cie pa tlo, śën vën ora n aviso. Congratulazioni per la tua 10ª traduzione. De gra. Ie pa nscila, va bën? Sci. Ecco, y chël che ulove mo dì dla listes. Dijon n articul, jons inò, jon mo sun Stefan Demetz. Y tlo ie sta lista tlo, no? Per avëi na tel lista, à me drët de mëter n asterisco dan la rissa, po vëniel automatisch a capo cun chësc ding turont, no? Vëijes tlo, muda codesc, tlo l asterisco y la rissa, no? Sce n uel fé na lista cun numeri, no? Pona, mpede mëter l asterisco, mëten n cancelletto, no? Donca, no, n cancelletto. Nscila, cancelletto. Nscila, cialons, mostra ududa danfora. Vëijes tlo, 1, 2, 3, no? Chësc ie per sta listes. Che ne fajon nia publiziré, nsoma, zënza. Nce la notes, chëles che vën sota ref, no? Dijon, ma cialé, chëles vën nce automaticamënter, giata si numeri, nce, ajache do che la culaburadëura, fova una che à metù n articul sun Wikipedia, à metù manualmënter i numeri y la notes lajù nce cun numeri, che l ie nia debujën. Canche n mët n ref, dijon chësc tlo, nce n ref speziel cun l name, ajache sce n mët na nota per valgun ponc, no? Po mëter tlo la nota, tlo y tlo, po fé n ref name, y stlù ref name, po vën ora la nota che à giatà n inuem. La prima nota muessen mëter ref name, no? La ie la pa tlo. No, vo savëis bën, no, che l on fat l auter iede, che sce n uel mëter na nota nzaul, no, danter l auter, tlo auter, uel mëter na nota, pona mëti nscila, tlo che ie per la nota, tlo ie l ref, stlù ref, y tlo scriji n test, y po vëniel ora cun la nota, no? L numer vën ja pa, udëis, l doi automaticamënter, ulache ie é metù l ref, no? Ie pa chësc tler, dijon ma de sci o de no? Sci, sci, tler. Ah, bën. Autra dumandes? Uni maniera, ie é segur plajëi sce vo me scrijëis na mail, me fajëis telefonieren, me scrijëis sun mi username, tlo, Moroder, ëis mé drë de scrì, tlo discuscion, tlo pudëis scrì cie che ulëis, me scrì che é fat n pessimo Vortrag, y dut adum, o che é fat bën, cie che ulëis, no? Che tlo pon scrì cie che n uel sun la discuscion, o nce sun la plata, no? Bon, bën, ajache ie son pensiunà, y per chël ei n grum de tëmp liede, y son cuntënt sce l vën laurà inant sun la Wikipedia ladina, ajache ie rate che la se merita, no? Va bën? Sci, de gra a vo duc canc. Sci. Y spere che s'audion tosc inò.